Khrista nung temeim amangba otem ajak dangi, ano Khrista temeim salem lemsateper. Tanü asenok den Tsüngrem o angatsü asoshi Tsüngremi, aser jembitsü asoshi Tsüngremi asenok ajak mapang ka tajung moatsüogo, iba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, aser Tsüngrem oi kechi ashir asenoki aji ken tenok tenoka angar asenoki taküm nung shisadanga odi. Ni tanü asenok den jembitsüba onokji Mezüng Samuel, tapu 12, tekong 20 nungi 22 tashi. First Samuel chapter 12, verse 20 to 22. Samueli nisungtem dang ashi, Tetsübu, nenoki atangji iba temulung tamajung ajak inyakogo. Aji saka Kibuba sülen anidakba nungi temeyip. Saka nenok mulungjang ajak agi Kibuba tenüng. Tajangzük magütsüba mesüra kümzüktsü makokba amajok oset sülen meyipa teo. Kechiyong Kibubai pa tenüng tulu atema pei nübur senzüka metoktsütsü. Kechiaser Kibubai pei asoshi nenok nübur ka metoktsütsü mulunga lir. Mezüng Samuel nung Tsüngremi tenangba tulu Israel nüburtem nem agütsüba asenoki Tsüngrem mulung kanga dang jangja shia angur. Israel nunger ta kodang südir, asenoki Laishibaji tenzüng nungjagi tatem tashiji zünga nunga ora bangla, parnok ya kanga dang tashi mangaba kin. Aji saka Tsüngremi kodanga metoktsü kanga meimba kin asenoki angutsü. Tsüngremi Abraham jateter pa nem linükba agütsü. Aser yangji pai chirnurtem aser semchi semnurtem moatsü. Aji saka parnok tashi mangaba ajanga Egypt nung parnok alar küm 400 sür ta inyak. Aji sür parnok ano Tsüngremi parnok indang tajaba angashia Musa aser Aaron yoka parnok idak nungjagi ano pei taso limai meyipa, Kanan limai meyipa parnok jar adok. Aser yangji parnok jar adokra ano parnoki tashi manga. Iba yongji dang asenoki obendanger nungji angutsü, Tsüngremi obendanger jenti yoka parnok nem o bendangdaktsüba. Aser asenoki ano Tsüngrem jashidaktsüa, pa kümli adoka, oda asenok oren nung jembitsüba nung kümli adoka, pa ya jokorla tsüza dang aji, minyak tsüza, asem minyak aji, asenoki Laishiba nung Jepta ta asüba obendanger nung yangji aka shia angutsü. Aser yangji pai shia angubaji, nenok timtem mapang nung ni nenok anitetogo no, aji saka nenoki tesüleni ano meyipa aoadok. Nenoki tenzükba tsüngrem dang nung ya nenok wang. Kechiba tenang tiari nenoki nendaka ta Jepta nungji Tsüngremi ashiba asenoki kanga dang jangja shia angutsü. Yamaji sür ano parnoki obendangertemji yamaji inyaka arur. Ano ibaba tenzüka nung lia, yangi Samuel ya tesübuba obendanger, the last judges ta ashitsü akok. Aser pai yamai inyakba mapang nunga, parnoki Samueli yamaji o bendanga, aser pa jokorla tambur akümba ajanga, parnoki ano Israel nüburtemi Tsüngremi shimtetba obendangertemji toktsüa parnoki chuba ka meshi. Aser chuba ka meshir parnok yamaji inyaka arudang parnoki ano sa oda tashi manga. Anungji Samueli yangi nisungtem dang ashibaji, nenoki tamajung ajak inyakogo. Aji saka nenoki jokorla iba sülenji meyipa teo ma no. Nenoki tajunglen arung ma no. Nenok nem kecha tajangzük magütsüba osettem jagi meyipa teo ma no. Aji saka nenoki Tsüngrem tenzüka, pai pa nüburtem kümdaktsütsü aser pai senzüka meyutsüner, anungji nenok pa dangi meyipang ta ashiba asenoki Tsüngrem tenanokbaji kanga dang jangja shia angutsü. Israel nüburtem dang iba tenanokba ama ashiba amaji, tanü ya sendakam nunga aiben asenoki meshi mejunga inyakaka, aser alima nunger den sabuba, aser nüburtemi kechi inyaka ibabaji Tsüngremi memulungba nung inyaka. Aser iba sülenji asenoki aiben meyipa or ibaji inyaka, aser yangji alitsü mermer. Iba amaji saka Tsüngremi asenok kodanga sendaka nütsü. Yangi kanga dang kokoa Jepta züluba, Yeremia züluba ayadai, yangji asenoki kanga dang jangja shia angubaji, Tsüngremi yimli bilem taochibo kodanga tejen makümer. Ajisaka tasen parnok akümer ta ashiba ama, Tsüngremi asenok tesünok ayutsü ka asüla, tanü ibaji nung ya lilasü. Pa yamaji Tejen Laishiba nungji adena, yamaji tashi manga pa kanga dang ain adoka, pa jashidaktsü aka saka Tasen Lai nungji pa pei chir ka dang aliba, ibaji mapa yoi pa alima nung, asen menen asoshi tepsetdaktsü pa yoka lo. Anungji temeim adang asenoki Tsüngrem dak amangba ya amajok nung, tetezü kecha makai mamanger. Ajisaka tetezü ka keta, Israel nungertemi koma tashi manga aser parnok Tsüngrem nungi pila aoadok. Ajisaka parnok ano Tsüngremi ja arur parnok dang sentong tajungtem metetdaktsü, aser Tsüngremi tenangba tulu agütsüba ama. Tanü na aser ni, yamaji, san lenmang ayawar asenoka aoba amaji asenoka, Tsüngrem temeshi lenmang nungji mejajai, aiben temenen lenmang nungji jajader asütsü akok. Anungji asenoki ibaji toktsür, Tsüngrem tenangba dang, pai kechi ashir ibaji bushia, asenoki tanü alima tensa kanga majung asünungji, tajung dang tajung shitetba nüburtem mali asünungji, asenoki tajung dang tajung shiteter, asenok aika rongnung ishika lia asünunga, Tsüngrem dang yimliba, Tsüngrem sülen, Tsüngrem tenangba dang, asenoki shisa ronga aotsü merangdi aruna, Tsüngrem agi asenok den ayongzüker, Tsüngrem agi asenok ajak maneni moajang. Amen.